हून गल्लां बधाने दा केह् फायदा, अग्ग टंडै च लाने दा केह् फायदा। हून गल्लां बधाने दा केह् फायदा, अग्ग टंडै च लाने दा केह् फायदा। घाट जमदे रेही, घाट मरदे रेही। घाट जमदे रेही, घाट मरदे रेही। भुञ्ञां दब्बे खजाने दा केह् फायदा, भुञ्ञां दब्बे खजाने दा केह् फायदा। अड़ी बन्नी जेह्ड़ा सिरै अपनी करै, अड़ी बन्नी जेह्ड़ा सिरै अपनी करै। ज्ञान उसी सुनाने दा केह् फायदा, ज्ञान उसी सुनाने दा केह् फायदा। सुखी बसना निं दित्ता कोई घर कुदै, सुखी बसना निं दित्ता कोई घर कुदै। ऐसे बड्डे घराने दा केह् फायदा, ऐसे बड्डे घराने दा केह् फायदा। ढीठ राजा ते देस बी ढीठें दा ऐ। ढीठ राजा ते देस बी ढीठें दा ऐ। इत्थै गल्लां छुआने दा केह् फायदा, इत्थै गल्लां छुआने दा केह् फायदा। तुंʼदे नेड़े सदा न्हेरगर्दी रेही, तुंʼदे नेड़े सदा न्हेरगर्दी रेही। खंड जोतां जगाने दा केह् फायदा, खंड जोतां जगाने दा केह् फायदा। तुंʼदी सोचें सगंधी निं लब्भी कदें, तुंʼदी सोचें सगंधी निं लब्भी कदें। धूफ गुग्गल धखाने दा केह् फायदा, धूफ गुग्गल धखाने दा केह् फायदा। हून गल्लां बधाने दा केह् फायदा, अग्ग टंडै च लाने दा केह् फायदा। बहुत बहुत शुक्रिया जी। एह् ही इक मेरी अपने लिखी दी डोगरी गज़ल। तो डोगरी शायरो शायरी अगर तुस पसंद करदे ओ और तुस चांह्दे ओ कि डोगरी च शायरो शायरी दा दौर इʼयां गै चलदा रʼवै, तां साढ़े चैनल गी सब्सक्राइब जरूर करो, लाइक करो, कमेंट करियै दस्सो कि तुसें एह् गज़ल कनेही लग्गी। तुसें गी मेरा, यानी देवेंद्र ठाकुर दा, बहुत बहुत धन्नवाद। प्रणाम, नमस्कार।